ሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለት ተለፍዝዮን ኤርትርያ ቃዝረት ሰላመትና ትከበተ ዲብ እምብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር ለሳዐት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሰዕድ አና። ከዜ እብ ዐበይ አርእሱ እግል እብደር። ሄለል ማዮ እድንየይት አምዕል ሸቃለ እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርካ እት ባርንቱ ትዘከረት። ውዛረት ሐርስ ሄራር አወላይ ርቡዕ ሰነት ለከስስ እጅትማዕ እት መንደፈራ ወዴት። እት አቅሊም ምግብ ደረሰ ፈዳብያም ጃኢዘት ፊተውራሪ ተሀየበው። ኢራን ወህንድ ዐላቀተን እት ዐስከርየት ወአምን እግል ለአደቅባ አትፋሀመያ። ሕኩመት አሜሪካ ትንከር ናይላ ተዐዳላ ፈሬዕ ስላሕ እግል ትራቅቡ ሊካት ቀደመት ዲበ። ሕዝቡላህ እት ረአስ አህዳፍ እስራኤል እብ ተውሳክ ህጁማት ወዳ። ተፋሲል አክባር። ሄለል ማዮ እድንየይት አምዕል ሸቃለ እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርካ እት ዮም 27 አብሪል እት ባርንቱ እብ ነያረት ዘከረት። መስኡል ፈሬዕ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤርትርያ አሰይድ ዐብዱ ሳሌሕ እተ ሓለፈያ ሊከት፣ ሄለል ማዮ ሸቃለ እት መንበረቶም መጃላት ስያሰት፣ እጅትማዕየት፣ እቅትሳድ ወዓዳት ለአረክቦ፣ ለአረትቦ እተ አምዕል ከምታ እት ሸርሕ፣ መዕነት ንዳል ኤርትርዪን ሸቃለ መርሐለት እብ መርሐለት ሸርሐ። እተ መናሰበት አፍረዐት መሓብር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤርትርያ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ፣ ክምሰልሁመ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ናይ ደጉፍ ከሊማት አስመዐው። እተ እብ ምህናት ተእሂል ለነስአው ሸቃለ ለደሐረው እተ መናሰበት፣ እት ፈሬዕ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤርትርያ መስኡል መታበዐት መሻሬዕ አሰይድ ቅዱስ ምስጉን እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እብ መጃላት ብስር እዴ፣ ተክኖሎጂ ኮምፒዩተር፣ መዲድ ክጡጥ ካህረበት ወብዕድ አላት ሐጺን ተእሂል ለነስአው 42 አዋልድ አንሳት ለብእቶም 77 ሸቃላይ እት መድሐራት ክምሰል በጽሐው፣ እት ትኩምብያማ ሕድ ለአሸብህ ተእሂል እግል 68 ሸቃላይ ክምሰል ተህየበ አፍህመ። ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እተ እት ካቲማ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ አህምየት ተእሂል ምህናት እት አፍረዮት እት ሸርሕ፣ ተእሂል ለልትሀየቦም መጃላት እግል ልውስዖ፣ ተእሂል ለነስአው ህዬ ለእግሉ ረክበው ደርስ እብ ሽቁል እግል ልጠውሩ አትፋቀዳ። ኮንፈደሬሽን ሸቃለ ኤርትርያ እብ መናሰበት እድንየይት አምዕል ሸቃለ እት ዐላቀት ሱላስየት ዐመል ለአረከዘ መሕበር ጎማት እት ዮም 26 አፕሪል እት አስመራ ትሰርገላ። እተ ምን ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት መስኡል ፈሬዕ ዐላቃት ዐመል አሰይድ ዮሐንስ ሚካኤል ወናይ ዶሉ መስኡል ፈሬዕ ዐመል አሰይድ መኮነን አስፈሃ፣ ምን ፌዴሬሽን ሃይበት ሽቁል ኤርትርያ፣ መመቅርሓይ ሽቁል አዳለዮት ናብራ አልፋ አሰይድ ሰመረአብ ሀብቴ፣ ምን ኮንፌዴሬሽን ሸቃለ ኤርትርያ ህዬ፣ ስክርቴረት ፌዴሬሽን ሸቃለ መዋሰላት ወእትሳላት አሰይዳ መአዛ ሚካኤል፣ አህምየት ዐላቀት ሱላስየት ዐመል እብ ፋይሕ ትሸርሐ። እተ ትቀደመ ውራቅ፣ ዐላቀት ሱላስየት ዐመል እግል ሕኩመት፣ ሃይበት ሽቁል ወሸቃላ ለአከምክም ዲብ ገብእ፣ ገሌ ምና ፈዳብ ተጃርብ ዐላቀት ሱላስየት ዐመል ኤርትርያ ተሐበራ። እብ ተውሳክ ተውድሕ ለሀባ፣ እት ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ምዲር ዓም ቅስም ዐመል አሰይድ ወልደየሱስ ኤሊሳ እብ ተረቱ፣ ከእኒ ለመስል መሕበር ጎማት ከምሰል ክፋል በራምጅ አትፋዝዖት እግል ልትርኤ አትፋቀዳ። ናይብ አሚን ዓም ኮንፌዴሬሽን ሸቃላ ኤርትርያ አሰይድ ክብረአብ ክዳኔ እት ካቲማ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ጠለባት ሸቃላ በሊስ እግል ልርከብ ክም አሀምየቱ ወመቅድረቱ ልትሸቄ እሉ ከምሰል ሀላ ወደሐ። እብ ጀሀት ብዕደት 28 አፕሪል እድንየይት አምዕል መንገፎ እት ዮም 27 አፕሪል እት አስመራ ትዘከረት። እተ እብ መዓወነት ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ወኮንፌዴሬሽን ሸቃለ ኤረትርያ ለትነዘመ በርናምጅ፣ ሙዲር ዓም ቅስም ዐመል አሰይድ ወልደየሱስ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ መንገፎ ወዓፍየት ሸቃለ እት አካን ሽቁል እግል አድምኖት ለልትነሰእ ለሀላ መባደራት እት ሰነ መጽእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። እት ኮንፌዴሬሽን ሸቃለ ኤረትርያ መስኡል ቅስም ዐላቃት ዐመል አሰይድ መሐመድ እድሪስ ባናይ እብ ተረቱ፣ እት ሽቁል ወምስሉ ለልትጻበጥ ቀደይ ለአሳድፍ መሻክል ልንአሽ ወልዕቤ እት ሰብ ምህናት ልግባእ፣ መአሰሳት ወአድዋር ደረር ሰበት ቡ፣ ለፈግረ ቀዋኒን ታብዖት ምህም ከምቱ አፍሀመ። እድንየይት አምዕል መንገፎ እብ ደረጀት ዐለም እግል 21 ኢነት፣ እት ዐድና ህዬ እግል ሰልፍ ኢነታ ትዘከር ህሌት። ውዛረት ሐርስ ሄራር አወላይ ርቡዕ ሰነት ወመትአማር ናይ 5 ሰነት እስትራትጃይ ትልም ለከስስ እጅትማዕ እት መንደፈራ ወዴት። ተፋሲል እለ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር ታብዑ። ውዛረት ሐርስ አተላላይ ናይለ እት ኩለ አቃሊም ወዱይ ለህሌት እግል ሄራር አወላይ ርቡዕ ሰነት ወመትአማር ናይ 5 ሰነት እስትራትጃይ ትልም ለከስስ እጅትማዓት እት ዮም 26 አብሪል እት እቅሊም ግብለት መዲነት መንደፈራ እጅትማዕ ሰርገለት። እትሊ ዝያድ 120 መሻርከት ለሐድረው እቱ እጅትማዕ አሳስ ናይለ እት ሐምስ በራምጅ በህለት ዐማር አራዲ ወእዳረት ርዝቅ ጠቢዐት፣ ዐማር ዘሪእ፣ ተዋብ ንዋይ፣ ተጃረት ሐርስ፣ አደቀቦት ሙአሰሳት ወመቅደረት በሸር ለሸምል፣ ምን ሰነት 2024 አስክ 2028 ለልትመደድ ደማነት ለበ ሙነት እግል ኩሉ ለአሳሰ ናይ 5 ሰነት እስትራትጅያይ ትልም ቀደመ። አፈረዐት ቅስም ሐርስ ወአራዲ እቅሊም ግብለት ህዬ እት አወላይ ርቡዕ ሰነት 2024 እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ሸቅየት አሽራም ወከዛናት፣ አዳለዮት ዐማር ብቅል፣ ሐምለ ወፈዋኪህ፣ ዓፍየት ንዋይ ወብቅል ፈዓል ለገብእ በራምጅ ቀደመ። መሻርከት ሐቆለ ወደዉ ህድግ እት ወስዖት አራዲ ሐርስ እንዴ ኢገብእ እት አፍረዮት ወዝያድ እተይ ተርኪዝ እግል ልግበእ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ፣ አፍረዮት ናይ ጠቢዐት ድድ ባልዒን ዝያድ እግል ልትከደም እሉ፣ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እግል ሊዚዶ እብ መትሐሳር እግል ልሸቄ፣ ወጀዶት ኩሉ ጅንስ ዘሪእ እት ወክዱ ደማን እግል ለሀለ እሉ ወብዕድ ለልብል አራእ ወፊናታት ሓለፈው። ወዚር አረፋይነ በርሄ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ውዛረት ሐርስ እተይ ሐርስ እግል ረሸዶት፣ እግለ ደማነት ለበ ነብረ እግል ኩሉ ወእት ኩሉ ለልብል መርበይ እት ወክዱ እግል ልትባጣ፣ ክምሰለ ዲመ ትወድዩ እብ ገበይ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እብ ክምኩም ዐማር ብቅል እት ዐዶታት፣ ክምሰሌሁመ እብ ገበይ መራክዝ ወተጃረት ሐርስ በራምጅ ዐቢ ሰርግል ክምሰል ህሌ ሸርሐ። ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት አዜመ ምን ገብእ፣ አሳስ ኩሉ ወራታት ሐርስ ክምቱ ለወደሐ ወዚር አረፋይነ እንዴ አትለ፣ እት ዐዶታት እብ ደረጀት ዓኢላት እት 1000 ምትር ሙራባ ለልሰርገል መባደራት ዐማር ብቅል፣ አንሰሶት ደወሪ፣ ዐማር ድንሽ ጥዑም፣ እት ግራህ ወጀራዲን ሐረስቶት፣ ዐማር ስንራይ፣ ዕፉን ወዐለፍ ንዋይ፣ ክምሰሌሁመ መታብዐት ወጌማም ትሩድ እተ ስቱት ሀለ በራምጅ እብ ዋጅብ ፈዓል እግል ልግበእ አትፋቀደ። ሓክም እቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን እብ ጀሀቱ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ መጃላት አፍረዮት እብ ደረጀት ዐዶታት ናይለ ልትየመሞ ምኤምረት ሐርስ እግል ልትጌመም ወዶሮም ለዘይድ እቱ አግቡይ እግል ልትከለቅ፣ ክምሰሌሁመ በራምጅ ፍድኢት እብ ከማል እግል ልሰርገል መሻረከት ናይ ኩሎም ለከስሶም ጀሃት እግል ሊዚድ ፋና። ንሐምደካ ሓምድ አቡበከር። እብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ለአትነዘመ እት ሕፍዘት ወጠንያይ ዓዳት ለአረከዘ ሰሚናር፣ እት ዮም 25 ወ26 አፕሪል እት ከረን ወዔለበርዕድ እግል ደረሳ ወሸቃለ ሕኩመት ተሀየበ። እት ከረን እተ ትሰርገለ ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ወቃኢድ ቅያደት ዴሽ ሸዕቢ ብርጋደር ጀነራል ተክሌ ልብሱ ለብዲቦም ሰብ ሰልጠትመ ለአሻረከው እቱ ሰሚናር፣ መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰባ ሻብ አዛዚ በረክተአብ ለበርናምጅ አተላላይ ናይለ እት ሸባባት ወደረሰ ለአማመ በራምጅ ክምቱ ሐበረ። ለሰሚናር ለአቀደመ ኬትባይ ሰለሙን ጸሃየ እብ ተህበዩ ሸሬሕ፣ ሰዋልፍ ዓዳት፣ ሕፍዘት ወአተላላይ፣ እግል አድመኖት፣ ቅራአት ወብሑስ ለአጠልብ ጅህድ ድቁብ ሰበት ቱ፣ ሸባባት ተርኪዝ እንዴ ሀበዉ እግል ልክደሞ እሉ አትፋቀደ። አሰይድ ሰለሙን እንዴ አትላ፣ እት ዐድና አሳስ ትሩድ ለአቡ ለትፈናተ ጅንስ ዓዳት ወብዕድ እግል ሙጅተማዕ ለሸርሕ፣ ከምሰልሁመ ሰዳይት ሕድ ለአረሽዶ ክምቶም ወድሐ። እተ ክትበት ውሱቅ ለልትረከብ ጽበጥ እግል መሻርከት እት ሸርሕ፣ ሕፍዘት ዓዳት መስኡልየት ኬትበት ሌጠ ሰበት ኢኮን፣ ኩሉ ነፈር ሙጅተማዕ ዶሩ እግል ለአግዴ ትላካ። መሻርከት እብ ተረቶም ክእኒ ለመስል በራምጅ እት አትፋዝዖት ወሐሶሰዮት ኬትበት ሸባባት ዶር ዐቢ ሰበት ቡ፣ አስክ ለደህረት ደረጀት እንዴ ትከራ እብ ትሉሉይ እግል ልትቀደም እሉ ትፋና። እት አቅሊም ምግብ፣ መዓወነት ውዛረት ተዕሊም፣ እዳረት አቅሊም ምግብ ወመሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ፣ እት ሰነት ድራሰት 2022-2023 እት ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ንቃጥ ውቁል ለአሰጀለው 90 አዋልድ ለብእቶም፣ 165 ደረሳይ እት ዮም 27 አብሪል ጃኢዘት ፊተውራሪ ተሀየበት። እታ መናሰበት መስኡል ፈሬዕ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳምሶን ክፍሌ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ጃኢዘት ፊተውራሪ ዮም ዓመት እግል ሰልሳይ ኢነታት ተህየብ ክምሰል ህሌት፣ ጀዋይዝ ለነስአው ህዬ ዝያድ 90 ንቁጠት ለአምጸው ክምቶም ሸርሐ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ ኡስታዝ በላይ ሀብተጋብር ህዬ፣ ጃኢዘት ፊተውራሪ አህዳፍ ድራሰት አካዳሚየት ለአረሽድ ዶር ክምሰል በ እት ሸርሕ፣ ደረሳ ቅኒ እንዴ ሰብቃቶም፣ ምስተቅበሎም እብ ዐውቴ እግል አትምሞ አትፋቀዳ። ረኢስ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ሰይድ ሳልሕ አሕመድዲን፣ እግላ ደረሳ ፈዳብያም ለልትሀየብ ጃኢዘት እምበላ እታ ጀዋኢዝ ለነስኦ ደረሳ እት ዋልዴኖም ለአከልቁ ሐበን፣ ሸባባት ደረሳ ወቅቶም እብ ዋጅብ ከም ልትነፍዖ እቡ ከም ተአትፋቅድ ሸርሐ። እግላ ደረሳ ወዋልዴኖም አሰናይክም ቤላ። ለጀዋኢዝ ለነስአው ህዬ ምስጢር ዐውቴሆም ጅህድ ኖስ ከምሰልሁመ ሰዳይት ወመታብዐት ዋልዴን ወመደርሲን ከምቱ ሐበረው። ኸበር እስትሽሃድ። ገዲም ሙናድል ሌተናል ኮሎኔል ግርማይ በርሄ ገብረስላሴ ወዲ በርሄ፣ ዮም 28 አብሪል እት 68 ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሃዳ። እት ወሬሕ ሴፕተምበር 1974 እት ቅዋት ሸዕብየ ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበራ ሙናድል ግርማይ፣ እት መደት ንዳል ተሕሪር እት ውሕዳት ዴሽ ቅታል ሐብሬ ወአስላሕ ክቡድ፣ ሐቆ ሕርየት ህዬ እት ዴሽ ቅታል አስክ ስታፍ ብርጌድ ወስታፍ ሎጂስቲክ ክፈል ዴሽ እግል ሸዕቡ ወወጠኑ እብ መትሰባል ለከድመ ምሕርባይ ቱ። ሌተናል ኮሎኔል ግርማይ በርሄ በዐል ፈራዕ ወአብ ስስ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም አልዐስር እት መቅበረት ምሕርበት አስመራ ተመት። ውዛረት ድፋዕ፣ ቅያደት ጄሽ ሸዕቢ ወቅያደት ሜካናይዝድ 474፣ እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ሌተናል ኮሎኔል ግርማይ በርሄ ለአትሰመዐዮም ሐዘን እት ሸርሖ፣ እግል ዓኢለቱ ወመልህያም ንዳሉ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ምተቅብለትነ ሐቆለ ሐጫር ምተዓዲት ሙሲቀት ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንተዓዴ። ውዘራእ ድፋዕ ኢራን ወህንድ መጥመጦርላ እት ካዛኪስታን ገብእ ለአስመና ወዐላ ውዘራእ ድፋዕ አንፋር ድወል መነዘመት ሻንጋይ እታ ወደው ህድግ፣ እት መጃላት ዐስከርየት ወአምን ክልኢተን ለድወል እት አደቀቦት እግል ልክደሞ ትፋህመው። ክልኢተን ለድወል እብ ተውሳክ መስኩበት ዐለም ወመንጠቀት እግል ጋብሆትመ እብ ሕበር ክም ከድመ አትአመረያ። ውዘራእ ድፋዕ ቻይና ወኢራን እት ዮም 26 አብሪል እት ካዛኪስታን ሕድ ለአሸብህ እትፋቅ ከም ፈረመው ለልትዘከር ቱ። እተ መናሰበት ሩስያ ወኢራንመ እት መጃላት ድፋዕ ወአምን ከምሰል ልትሳደያ ሻርሓት ክም ዐለያ ልትአመር። ሕኩመት አሜሪካ ትንከር ናይላ እት ዐዳ ለአፈሬ ወእት ድወል ምግብ ወግብለት አምሪካ ለልትሐረኮ ሐሽምት ሙጅርሚን ለልትነፍዖ እቡ አስላሕ እግል ራቀቦት ምስዳር እግል ትንሳእ ሊካ ትቀደመት ዲባ። ለሱላሓም ሐሽምት ምና መሉኩ አስላሕ ለዝያድ 70 ሚእተይት ፈርያት አሜሪካ ከምቱ ለሸርሐው፣ ምስላ ድዋራት ዐላቀት ለቦም ጀሃት፣ አሜሪካ እግል ትክርዑ አስክ እላ ምስዳር ክም ኢነስአት ሸርሖ። ደዓም እት ድወል ምግባይ ወግብለታይ አሜሪካ ምና ገአ ነዲ አስሊሐት ለአትረከበ እተይ፣ ምስላ ቀደሜሃ ለዐለት ሰነት ልትርኤ እት ህላ፣ እብ ሐድ 10 ሚእተይት ከምሰል ዜዳ ለሐበረው ተቃሪር፣ ብራዚል፣ መክሲኮ፣ ጓቲማላ ወኮሎምቢያ ለአግዳ ዕዳጋታት ክም ዐለያ ለሐብሮ። ለዛሂረት እታ መንጠቀት ለአገብእ ዐደዮት መከደራት አርደት ለላጠፍሕ ክምሰል ሀላ ምተቅብለት ሸርሖ። ናይ ልብናን ሕዝብላህ እት ዮም 27 አብሪል እት ረአስ አህዳፍ እስራኤል እብ ድሮናት ወሜሳይላት ህጁማት ወዳ። ለህጁም እስራኤል እት ግብለታይ ክፋል ዐዱ ለአጅሬቱ ህጁም ረድ ፍዕል ናዩ ከምቱ ሕዝብላህ እት እሙር ህላ። ለሐሽም ሙሰላሕ እባ ህጁም እት መምተለካት መደረት ክም አጅራ ለትሸርሕ ምንመ ህላ፣ እብ ጀሀት እስራኤል ለተሀየባ ሸሬሕ ላኪን አስክ እላ ኢህላኒ። እት መንጠቀት ቃዛ እግል ዝያድ 200 አምዕል እብ አሰርትለ ህጁማት ትወዴ ለህሌት እስራኤል፣ እት አህዳፍ ልብናንማ እብ ትሉሉይ ህጁማት ትወዴ ህሌት። ሕዝቡላህ እግላ ህጁማት እት ለትፈናተ አውካድ ረድ ፍዕል ሀይብ እቱ ከምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለአፍህሞ። ምተቅብለትና አክባር ቀደም ነትምም አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። ሄለል ማዮ ድንያይት አምዕል ሸቃለ እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርካ እት ባርንቱ ትዘከረት። ውዛረት ሐርስ ሄራር አወላይ ርቡዕ ሰነት ለከስስ እጅትማዕ እት መንደፈራ ወዴት። እት አቅሊም ምግብ ደረሳ ፈዳብያም ጃኢዘት ፊተውራሪ ተሀየበው። ኢራን ወህንድ ዐላቀተን እት ዐስከርየት ወአምን እግል ለአደቅባ ትፋህመያ። ሕኩመት አሜሪካ ትንከር ናይላ እት ዐዳ ለአፈሬ ስላሕ እግል ትራቅቡ ሊካ ትቀደመት ዲባ። ሕዝቡላህ እት ረአስ አህዳፍ እስራኤል እብ ተውሳክ ህጁማት ወዳ። ሐይሳም ምተቅብለትና አክባር ዲብ እለ ተማ፣ ምስል ለተሌ በራምጃትና መታብዓት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕ ምንኩም።